Oh, ino, di ka mani mamodoko. Na miyatay di makapeto ko doniya. Opama ka matay ta di, ta di makapeto ko doniya na timing. Matang ko Allah, ka apiya oman mapita na makatelo polo ako matay. Bumabedi. Miyawa na, miyapainal. Pati matay ako, na gagawin na, mibuwat ako man. Na miyalong ako sa walay. Misis. Oh, ino, di ka mani mamodoko. Oh, ino, di ka mani mamodoko. Opama ka pure, opama na matay ta na di, ta di makapeto ko doniya. Da, genekan tano anan. Miyakadakadakal a kapito Mranaw a da a benar on. Kaya ta isa pn a kapito Mranaw na so olo a kopay na pakabengel. Ilay no olo na Mranaw, kisa kopay, kaya pn bedi so olo na, bedi ngota ka pakabengel niyan. Na matang wala ka tiyaman aken so olo a kopay, ka kiyanakal o ba pure a pakabengel, da ko ron mabengel. Bedi miyakatanog a kapakaneg ako. Oway na kagiya ko ptiyaman aken, na di aken ipnanayan. Miyakabedi miyapainal. Kapitan na kapamra. Antonaa pn i pn a kapito Mranaw? Ari bata, ngina katano, tabiya. Na igira a miyakambaa so pd ka na pgadangan ka. Ahu. Na di ka nggiraw, yarhamukallah. Ahu. Di ka pd ako. Hinino, pamaliyan. Pitharo manga loks na basta makambaa, pd ako ta na di ka pakay. Ana mapngodaw lang ka. Na di ka katawan na basta makambaa so pagari ka a Muslim. Na aya ptharoon ka, miyakagiraw so pd ka a, ahu, alhamdulillah, inikalimo o Allah ka, lominiyo so lomasa niyan. Na ismbk on na yarhamukallah, ikalimo ka o Allah. O mama. Na o babay na yarhamukillah. Igira miyakambaa na mama, ahu. Na tig iyan alhamdulillah, na tig ka yarhamukallah. Na o babay a miyakambaa, ahu, alhamdulillah, na tig ka yarhamukillah. Na o bakla na di aken katawan. Mama, na nggiraw ko na kiyamor kan kawal. Aniyan mo pakatoro lo. Tabi, tabi, mabo, miyakadakadakal i giraw na ipngato iyan so wata na bayot a. Eh, rila ano ang nakawatak na bakla ka ba niyan imbabaan? Ano yung buto tole ka na miyapolangan? Eh, di na susukin yung bawata ano na bakla din. Kapamrak ino aki miyabayo so wata ka ka mimbakbakla. Na ba susukin yung bawata na ba? Ba na miling susukin yung bawata na ba yun? Kapumrok. Dabang niyo aki siya king. Na ito pnasakit a olo. Kasi sipatan ako na bayot. Pwede na ako niyo. Masha Allah, na di mangarip ng Allah. Na sama naman, imanto na sisii tano sangkaya a doniya. Na adn a masa na katimotimo tano sa diyangkanan a Quba. Na mada tano sangkanan a Quba, na sii tano pman pkatawali sa Sirat. Na diyangkanan a Sirat na katimotimo tano ron. Ino tano sa katimo? Na langon tano san pkatitayn o Allah subhanahu wa ta'ala sangkanan a Sirat. Na amay ka titay ka on, na adn a matatago san a checkpoint sii sa Sirat. Aya nggogordi on na manga malaikat a miyamakarangirangit. Kna ba manga army, kna ba manga PNP, kna ba manga BIPAT, kna ba manga KPGU. Miyamakarangirangit a malaikat. Na miyakatitay ka on, na pag-check iran, pag-check iran. Checkpoint. Ma jawazuk, anda i passport ka? Anda i ID ka? Pagilay ngka sa ID. Na titero ngka, miyatay na ID. Eh, miyatay ako na. Banat na kapangay di si, miyatay ako man. Minimbag ako sa Marawi. Di ba ko na, pakakasya ko niyo gud. Kaya na shoot man ro. Na tero o manga malaikat o Allah, a kna ba ID ka? Aya pagilay na miyarka ID. Na teroang ka so la ilaha illallah, ka di na ni identification tano sii sa alongan a maori sa Sirat. Teroang so la ilaha illallah. Na pagilay, a giya pkhasipatan ka bo, tito a matatago ko poso ka, ka di ka makapamagakal. La ilaha illallah. Na ba ka dn khada? Ino ba khada? Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Na pkatitay ka o Allah ko sirat sa saparak mata. Mana titay? Adi, adi, ma? Tonaa ini? Teroa so la ilaha illallah. Ah, katawan akn anan. Oy, na teroa ngka. Katawan akn, katawan akn anan. Oy, na teroa. Ino? Ino to niyo manusiya wala na Maranaw man. Teroa ngka. Ito na niya wala ko teroa ngka. Teroa ngka ko na. Ino ba bo? La ilaha illallah. Iya ka mbeto kaya ro. Antonaa i maana oto? Da a toa na inonta na da. Allah, igira a matatago sa doniya na miyakapiyapiya ka piyakoropan iyan ko manga idide, na miyakakolo, na kolo ko tabi o, na miyaka inna atayna, na aya pn a kapkabasa niyan ko inna atayna, na tayna iyan. Inna tayna, o, tayna iyan. Na miyakatabi-tabi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, na tig iyan la ilaha illallah. Na miyakaidaida na mataan a kaniyan i pamakambtowan a manga singkalong. Manga video clip, gusto ko nang gomita. Ito ko niyan ka mas master, magidi. Hindi ko niyan ka madama pinton. Tabi-tabi, makasangibo. Mapangonaona anan. Da a pkapalaw sangkanan a sirat. Na mada tano sangkanan a sirat. Na katimotimo tano sa alongan a maori. Katharo o Allah sa Suratul Mujadala, يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه. Sii sa alongan a maori, a makatindg kano sa alongan a maori, na pagoyagn kano o Allah langolangon. Da dn a ba imbagak o Allah a sakataw bo. Ka langolangon tano pagoyagn o Allah sa alongan a maori. Na pnotholn o Allah rkatano so miyangapapasad tano ko doniya. Na adn pn a manga taw a di niyan paratiyaya so miyapasad iyan. Katii so miyapasad ka, misosorat. Ah, da ba kn anan miyapasad. Miyaribat so manga malaikat. Misosorat a miyamanto ko sa kopaya. Da ba kn miyatgaw a kopaya. Noronan a gatago. Ay, gusto niya tig a ba kn a babasa. Kano nga manggdagda. Katharo o Allah, di nga paratiyaya, no, gusto na di nga paratiyaya, na kna ba sa kna na misosorat. Katharo o Allah, sa ida niyo. Ah, na miyakalala a plastic. Na miyailay niyan na katatabi dn iyan ko kopaya. Ka makakopaya a pmalko niyan. O di na ora ka mano kasi sirbo niyan na oto a sa laga, ah. Na tig iyan a oto ka. Ah! Kna ba di anan? Pagari miyanan iyan, masala ka wanan, na gotala ka nanan. O, di na maparatiyaya na ba skaniyan. Na tig o Allah, "Al-yawma tukallimuna aydihim." Na pakaptharoon ami, tig o Allah, so lima iran. Tig iyan a lima iran, o, boda, bokeg. Tig iyan, di sa sapaka pthay ka. Sakn ini kaptakaw. Allah, so ini manga ini tero. Na sa kaparakat na ngari iyan. Pthay. Ati sakn ini kaptakaw na. Oway. Ati mabuaya, "Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Na psiksik man so bala a ai niyan ko miyangasosoat iyan. Ama na pmraki sa kini nila kada kaon. Ah, pangino ka saya. Ah, na kiyasanansanangan, kiyaparaparatiyaan, ka aya pn a sowal iran sa alongan a maori, yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Pkaoma siran sa alongan a maori, na pzasapa siran sa alongan a maori, sa datar o di na di kapkasasapa rka sa doniya. Ibtad ko Allah ka kna ba sakn anan, na pzasapa siran sa alongan a maori. Asar bo di siran makanaraka. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Surah Yasin. Na titero o Allah, pakasenggayaan iyo dn so manga baradosa. So manga baradosa na senggay niyo siran dn. Na pakapsisibay so manga baradosa. Isibay so manga tkaw. Isibay so manga taliyantaan.